Enda kupersentabi lebe, enda nungkun ngenda, mindo pendapatndu ya. Nah, kira-kira peraturan gereja banci iubah-ubah ntah lang bage? Ya, karena labo sada dua kuidah, ya. Peraturan gereja enda banci iakal-akali, banci ibijak-bijaki, uga gelah perpulungen enda anggote la ndarat bas gereja nari, nca uga gelah lewat peraturan-peraturan si bane, banci ka tambah anggotanta bage ia. Contohlah mengenai surat-surat lebe. Ya, contoh mengenai pasu-pasu lebe. Situhuna dah kam bas gereja enda lit nge aturenna bage. Ya, enda momon ya la pe anggotata sipasu-pasu bage. Lah ninta ya, ya, karena kasih, karena kekelengen, la kari sipasu-pasu, uga ka kari karena status perjabunna ninta. Si pake ngenda alasanna karena kekelengen, ya, tetapi enggo mulai meper bas kebenaran nari bage. Contoh mengenai surat-surat, ya, langa pe ipasu-pasu, la pe jemaat sipedarat surat peneguhen, langa pe pasu-pasu bas gerejanta, banci sipedarat surat pasu-pasuna bage. Alasanta kekelengen bage ia. Ia sayang kal kari adi la lit surat pasu-pasu bas gereja nari, susah kal ia ngurus ini ngurus itu bage ia. Kari ndarat BPJS-na uga kari adi ia bersalin orang rumahna dan lain sebagainya, ninta bage. Ia. Mbue kal kari biayana kari adi la ndarat BPJS-na, la lit surat-suratna. Bagenda ia, ya, ntah aku ngenda si salah, e pe aku nungkun nge man bandu. Ya, adi bage si ban model gerejanta, la kak kita mendewasaken jemaat e bage. Ya, kita perlu keleng memang ateta, tetapi bas kita tegas, bas kita disiplin e. Ya, jadi kita mengajari bahwa ia harus mengerti, sadar bahwa kesalahan si bane beresiko bagi ia. Ya, adi kerina kari simudah-mudahken, ya, ate-ate jemaat e dungna. Padahal bah peraturan gereja si A, si B, itegasken lit je kedisiplinen bage. Iajari untuk ia bertanggung jawab. Ya, ban bas gereja ntandai. Kai pe banci pe, ya, sitik-sitik ku kam ia, sitik-sitik ku gereja ntandai ia bage. Ya, la kueteh ntah alasenndu gelah tambah anggotandu, la kueteh bage ia. Nah, tetapi sada hal si kupandang, adi bage si ban dah kam, ya, e mengajari jemaat e la bertanggung jawab, enggo debanna salah, tetapi gereja memudah-mudahken bage. Sehingga itu didikan yang tidak benar, didikan yang tidak mendidik bage ia. Ya. Jadi gereja enda labo mengajari jemaatna untuk bertobat atau ntah kalak si reh ku gereja bertobat, tetapi justru gereja e, ya, melonggarkan kebenaran ndai sehingga orang-orang, ya, suka-sukana saja. Lit kari gereja si Polan banci pedarat surat, lit kari gereja si Polan banci masu-masu tiana. Ya, si sitik kari adalah kari, ya, terikuti aku peraturan bas gerejangku si e, pindah ku gereja si ah, gereja si ah banci nampati tiana bage. Jadi labo kusalahken adi gereja dah kam nampati, tetapi ya harus standarna firman Tuhan lah bage maksudku. Enda, ya, aku nungkun ras curhat ngenda bage. Uga kin kira-kira tanggapenndu, teman?